ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓪꓰ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓐꓳ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓔ꓾ ꓣꓱ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓶ ꓗꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓵ ꓠꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓶ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓵꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓔ ꓯ ꓔꓯ ꓔ ꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓛꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓳ ꓔꓴ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ to you ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬ I want to talk to you ꓐꓯ ꓔ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓴ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ To him ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓦ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓶ ꓦ ꓢꓲ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓣꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓣꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ something you own ꓥꓳ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓴ ꓣꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓗꓴ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ yours ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲ this is yours ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲ this is yours ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ this flower is mine ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓳ ꓐꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓶ ꓦ ꓔ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓟ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓖꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓖꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓖꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓟ ꓱꓺˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓔ ꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ something that you are bringing ꓠꓯ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲ bring here ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓸ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓔ ꓯ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓚꓰꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓢ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓬ ꓚꓰꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓯ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓚꓰꓸ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ ꓪ ꓥ꓿ ꓔꓯꓹ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓔꓯꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓚꓰꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓡꓯ꓾ example ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓥꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔꓯꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓲ competition ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓽ ꓪꓽˍ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓔꓯꓹ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓚꓴ ꓟ ꓣꓴꓽˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓶ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓣꓴꓽ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓜꓱꓽ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓣꓴꓽˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓔ ꓯ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓜꓱꓽ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓧꓪꓽ ꓟ ꓙꓰ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓔꓯꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓚꓽ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓬꓰˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓟꓯꓼ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓟꓬ ꓜꓱꓽ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓔꓯꓹ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓔꓯꓹ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓣꓱꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓪꓯꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓙꓴꓽ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you in the next video.